Dosomoni ADC village, Dosda RD block ni bsing yo se bo khe. Bo khe chung ake mchoi mching thing se khna wo chung, Puskra ha mi hing ye. Puskra le brekhe ha chung nuh ya khou. Khnamo jora khe se khna ou. Taoh wo khe ake phuh wo khnamo dei no. Taoh wo pho bo Rabat para wo Puskra mai apai ye broi rao khrouhba kla keha taoh jora wo. Ada boido bai, ada daktor bai khe ongpai ye tong taoh wo brang. Khe akhe bo ye brang, bo Puskra le brekhe ongphi hingmo le, ada khe bo bor bia, kuai bia, kau hailang baohlang khe kau sa ou, ada khe wai ni ou. Are hing ye, ada khe bo kau sa ou hing ye chung no sakhnari ou. Chini aro para ni chudri, aro para ni houhgra, chini ada chung no sakhnari ou. Kha khe bo ye, bo Puskra hingmo le tma bsa jora bekhe naima, mtai hamyama Puskra. Are hing ye chung no sakhnari ha. Are bo nang poila chipai khe anjara nai tangnai hing ye joto no kabo jao. Acha, bo poila wo ong saphaimo le, buktui para, buktui ponchayat wo klái bo ata bo ba? Bo khe Dosomoni ponchayat hing ya ou. O. Para khe bo, ro chung pasita para khe se keha gurpin kha tongmo ba. Taoh wo pah dalao ye keha phahmo tongphi ou, Rabor para hing ye, Dosomoni Rabor para hing ye. O. Khe poila ongsa ye phaimo le brekhe ongsa phai, abo no tui ye sa saksi kaphi hala, abo no tui ye sa sakhnari na. Bo poila wo ongsamo ni ching yo le nougkha taha se thaoh ya tong ha. Khe poila wo keha ongsamo khe keha broima sarui hor wo skang bukhon thanng thing ongsa phai mi. Abo khe hayouh phai kha. Khe chung pho aphuh le koi, emne le bini mtai haya gba mi no si ha, arpho bo khe ong mi, bo khe souh mi hing le, chung pho buju asuh romlai mai ya tong na aphuh khe. Khe taoh yakgu wo khe, bekhe romlai mai khe abo no thanng rom thing nang, broi ha pa bai nang khruh sing thing tre keha ongphi ha. Broima khe abo paiphi khe, abo no thanng naiphi thing se aro nouh sam ni brouh tre keha ongphi ha. Mane abo no nai khe ba, mane nai ye tong khe ba romsa khe bung pho ong mi. Pap sa le ong ya, arpho aboro thanng naisoing romsoing khangnai, mai sanai bsa mtai plái de kchem de hingmo abo dei khe keha knoi ya khe sleihsa sleihsa thanng ong na koi. Abo ong samo le brekhe ong sa bor bia, kuai bia khe de na brekhe ye khaih ni de ong na, na bu ni de ong na brekhe ye ong klái abo le. Abo brouh ada ada no khe bo phai di, kauma salai tong na hing hing ou. Khe ada ada brouh koi para manang brum se nailaimo ba. Khe ada ada brouh no phai khe bo bung kri ye khaih thanng ni ong ou. Abo dei khe ong ou. Kau samo, kau lan samo rao khe bo hailang baohlang khe no je slái pam dei khe no ano sa tong. Tai ni akoi ni su ni bodei ma rao le ong ya ne ongmo le? Poila ong sanai rao le abo le ong ya khe, taoh yakgu le, taoh yakgu bo knoi broi bsa knoi nai rao le. Busa wo ong khe wa ya nma rao ong ou, abo klái yagmai ya ong khe. Mkhu rao bai gba wa ong kha ou, abo dei khe ong na. Khe taoh ong jora wo broi khrouhsi, kla khrouhsi je taoh ong jora wo bor bia kuai bai khe bo ong tongmo le? Broi khrouhba ong khe miya ni sarui yo khe, tre keha kla pho purbe ni khe so longsouh ya bung le arpho kau rao hailang baohlang khe sasa thanng bung pho kla pho keha. Hing khe bo, bo dei khe ong samo le ata bo nang le ma ong mi hingnai na, keha si khem de hingnai, na brekhe ye ong mi bo nang le si de si ha na brekhe jora wo bo tui sa sakhnari khe. Abo le chung chounglaimo koi para manang pho chung chounglai ou, ong khe aini bektigoto pho no chounglai ou. Boro to ha ni ken phelaimo bung ya. Khe broi ken hing ye phelaimo phung ya, bo para saren saren chung pah se mile lai se tong ou. Khe aro wo chung ong khna do hima himo khe abo puskra khamo rao de youhphi abo rao pho ma choung o hna aro bura keha sasu bung boido rao ongkhrih ou. O aro nang para de? E, chini para ni brouh no abo bura khe thoi ha. O, bo siksi kala thoimo? Thoimo bisi baluh ya kho bung emne cha, asuh sa thik khe sasu mai ya pho 4-5 mas se rao ong nai. O. Acha skang phuh wo le ata bo nang ni bo, abo nang Rabat para wo de, aboro le nang thing abo taoh wo nung samo puskra hing samo kha tongmo tong do puskra, abo dei khe ye. Akhe puskra le thoi khe mai ya khe khalai ou juh no. Mane aboro tong de klái? Nang para wo? E. O, skang phuh pho tongmo? E, akhe puskra le je abo snung toinai mai nai. E. Abo nam mai nai, abo bung no no lala no ma khalai ou hna khe. Para khamo pho chung pho baluh phi ha, bung pho bo waiha je bo se first bung khamo hingma pho ong ya, skang skang pho onek bangma se bung pho khamo na. Hing khe ta nang para wo le, para khongha le, taoh jora nung samo dei khe khrouhba de hing yo taoh jora wo? Broi rao khrouhba? O. Kla keha. Joma khrouh douh? Khrouh douh kaha. Hing khe taoh wo khe chung pho no, jepho je muha ong tham no hing no ma choung ha na. O. Keha rao ongmo ong khe khe ou, laikho thing, bola thing, muinai thing rao wo blong, joto digi blong ba khe, mtai hai rao pho malai mai ou, kmang mai ou hing chounglai mano ta khe, para wo je muha du sung tham no ong nai hing no ma chounglai ha chung pho. O, hing khe taoh wo abo dei ma rao le, para wo, bo dei khe joma se du sung thanngmo le, abo dei ma katai hingma tui le ba, muha se puja khe ma ba, muha se ma tang khe le man bo le, abo dei ma le nang le para wo le chounglai mo rao le tong tong phi da? E, ma chounglai ha abo pho. O, brekhe brekhe khe le ma hing chounglai ha le na brekhe abo. Abo je last wo thoinai no hing phi sti. Abo puskra, abo bung no pho puskra youhmo abo khasna naima khe tre para pho no. Ro para para no salai mi tongphi ou, bung para mujra khatma pho, bo dei khe khe ma khe ou hing chounglai ya, abo khe ma hing salai ha. O. O. Taoh bo buskang khe ma. E. Hing khe, taoh nang le aro para le keha pho baihkhouhmai ya de tong na, being para pho hahphai mai ya de tong na, aro nang para pho baihkhouhmai ya de khe bung tong, brekhe tongphi da taoh on jora le abo sakhnari khe da ta. Abo ma tongmo khe chung boro para khe khaohtham ka ou, uttor, dokhin, salthang khe mdei tongtham. O. Abo, ajang abo khe ongmo khe wang khe se je ajang thoi khaoh bai. Khe ajang uttor para hingma khe se wang khe ong abo. Jete on le thanngnai pho, je khe tong pho, jang khaoh le sluih slah phonglai ya khona khe. O. Mane tang jora le being para pho phainai phainai pho kroi kho na, ade na brekhe? Being para pho naiphai ou. Je achaimo pharaimo le phai no nai ou, are pho tre being para le abo dei khe le ong ya. Mane jara para se ong ou. Abo para pho taoh samo khaoh, khaoh thammani tre khaoh noi le thanngnai tong pho no sluih ya, je aro brao ajang theka wang khe ma khaoh bai khe tong. Khe bo le khe being para pho taoh nung samo dei khe being para khe pho ong ya, akhe de na brekhe ye. Being para ni khe khna hing hingmai ya chung, ma mi khe ro je para sur khe tongnai rao bai pho chung han ken bung ya. Khe para para kalai mai ya khe bung lai phehlai tongmo bu kroi. Joto mamsa sroh se ro para sare sare tongnai rao pho. Khe, jepho nang khe taoh khe para manang khe, tongla ha, si keha ya khe ni ya ba, jepho puskra hing ye. Jepho abo puskra wo khathing yo no pheh khna, are hingma choung ou na. Bo puskra ba mtai hamyama de klái na, ma klái bo ata bo puskra hingmo ba chini Kaubru bai ba. Akhe chini Kaubru bai puskra hingmo le khe abo pheh khe le mtai le thoi thanng khe, aro le mtai kaham le kroi kaham thanng ha ba. Hamya no ong thanng khe, mtai le hamyama no ong thanng ha. Abo youh khe je muha le ong nai hing khe, mchoi mchoi ti sa timo ba. Chung pho no asuh, aini kpal wo pho taoh no kláijak kho. Skang skang pha khe rao mi, akhe ma khe wa pho samai ya kho na. Ano. Achang khe, nini mmung sa de samai no ata? Samai ou. Nini mmung sa? Aini mmung khe Radharam. Aro para ni Chudri le sbo klái? Chudri ang no no khe ou. Bsa mmung khe? Phoren pha. Khakchang ha khe ata nung bai je kau kma tui tong salaimo. Nung bai para ni kma khokchuimo, kma ong tong, kma souh tong chini Bru para. Brekhe ong sa phai puskra himo rao pho chung sphai chung no sakhnari ha. Hing khe poila ong sa phaimo nching yo tang jora khe, khrouh douh hing ye taoh nini thing khe chung clear khe simaimo dei. Ane bo ye nai tongnai rao no, joto no khakchang ou, poila nching pai khe jora nai tong.